Иван Куратов нима Сыктывкарса педколледжын восьтісны выль спортзал. Ӧні тані кутасны сӧвмӧдны самбо вермасьӧм. Та уджсӧ котыртӧны «За самбо» проект отсӧгӧн. Единороссъяслӧн зільӧмӧн татшӧм залъяс кӧсйӧны восьтыны быд велӧдчанінын. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Сыктывкарса гуманитарно-педагогическӧй колледж республикаын медваж велӧдчанінъясысь ӧти. Татчӧ воӧны кар-районъясысь челядь, а помалӧм бӧрын петӧны удж вылӧ школа-садъясӧ. Медъёна челядь бӧрйӧны физкультура туйвизь. В этом году 40 выпускников, которые Таво 40 выпускник, кодъяс помаласны колледж, лоасны дипломированнӧй специалистъясӧн. И ме чайта, мый ставныс мунасны уджавны школаясӧ. Либӧ лоасны тренеръясӧн, физкультура либӧ адаптивнӧй физкультура велӧдысьясӧн. Миян мог дасьтыны и велӧдысьӧс, и тренерӧс. 80 студент помалісны самбо кузя курсъяс, а 40 выпускник вермасны нин асьныс тренируйтны челядьӧс. Колледжын занятие-тренировкаяс эм кӧні нуӧдны. «За самбо» партийнӧй проект подулын тані дзоньталісны жыръяс и восьтісны торъя зал. У нас вид спорта самбо, он является... Миян спорт топыда йитчӧма Россиялӧн историякӧд. Президент пыдди пуктӧ тайӧ спорт сикас, и могыс ӧні сӧвмӧдны водзӧ. Мед и кар-районъясын пырӧдчисны секцияясӧ. Эм уна вына да енбиа челядь, но абу быдлаын эм позянлун котыртны секция. И миян мог бырӧдны тайӧ мытшӧд, мый и вочасӧн вӧчам. «За самбо» проект заводитіс уджавны кык во сайын. Комиын сійӧс сӧвмӧдӧмыс пансис юралысь отсӧгӧн. Владимир Уйба и ачыс кывкутӧ «За самбо» партийнӧй уджтас вӧсна. Та подулын и артмис дзоньтавны колледжын жыръяс и лӧсьӧдны спортзал. У нас на четвертом курсе начался такой вид спорта, как самбо. Нёльӧд курсын велӧдчигӧн миян воссис самбо секция. Меным сійӧ ёна кажитчис, вочасӧн тренируйтчи. А сэсся меным вӧзйисны лоны тренерӧн, и велӧдчигӧн на ме ӧтпырйӧ куті уджавны. Федеральнӧй проект «За самбо» паськалӧ. Ӧні тайӧ и «Самбо в школу», «Самбо в сёла», «Самбо в вузы» и «Самбо в парках». Единороссъяс видзӧны уна кад да вын, мед сӧвмӧдны спорт и торйӧн тайӧ спорт сикас. Мед кыдз позьӧ унджык кага колляліс прӧст кад залын, а эз шӧйт уличаясын. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.